Vendor, vendor tile he tongwa chu gamjopa ti. Pu Ngamkholet Mate, age 60, son of late Pu Doujapau Mate, Chief of Kanan Village, Chakpikarong Sub-Division, Chandel District. Alangkhat langa and vendee gamchote, Kuki Inpi Chandel, Department of Rehabilitation and Resettlement. Hiche pa hi jou phat le, tunia hi, tujana hi, keini R&R hina chu ni ka ding in jou phat le, in het chin diu, ti ding um ding ahi. Tuni ni 19 November kum 2025, Wednesday ni hin, Kanan Pagam Government Order Number 14/01/SDO-CKG/Chief-2017. Huop sunga um gam beh khat anoiya kipe gamgi boundary kah sung hi kinoptona bangin Kuki Inpi Chandel, Department of R&R ten, Chikim Khopi Bazar semdohna dingin tunin Kanan Haosapu in muna gamman sum dangka 6,60,000 kisimdohna, kisimna anei u ahi. Tunin custom kin bolna in jubel chabel thoin Haosapu nampon khat kasilpi u. Akisilpi in. Chule, gamsa thana kinin vohchal tuh 4 khat that uvin, gamsunga athu hetu dinga lom haosa ho, gamsunga lamkai chengse toh, hettohna sakong umkhomna le sathin saba dopkhomna akinei. Bol dinga lom kin jouse akichai tan ahi. Noiya kipe land schedule boundary thua khonung khoma boina hung sohkha le gam kichohna pa mopohna ahi. Hiche Chikim Khopi Bazar mun gam kichohna kipehna ahi. Vendor gamjopa, gamjopan vendee gamchote, hiva hi te akijaosahna hi mi khat particular min ajao thei lou jeh a chu te kiti hi. Hipa chu in het diuvin kamu ve. Gamchote thaneina mipi ahi dan chu thaneina lhingset apeh doh ahitai. Vendor le vendee alangto gelin anopna tauvin ahetu witnesses ho masanga kitepna, kikuphenna in, noiya hin asoi signature u le asil u namdetna anei cheh tauvin ahi. Ana mu chan chu. Oye. Bana page 2 na hin Chikim Khopi Bazar mun ahi tia chepi jing ding condition khatna hin address hi Chikim Khopi Bazar, Chakpikarong Subdivision, Chandel kiti ding ahi. Anina, Chikim Khopi Bazar hi iti phat hijongle haosa, chief, kiti a kivaihomna um thei lou ding ahi. Athumna, Chikim Khopi Bazar hi iti phat hijongle mipi deilhenna a election system a khopi vaihom ding kilhenna hijing ding ahi. Alina, Chikim Khopi Bazar hi iti iham tia alolhin jou lou le Kanan Haosapa le CSO Chandel hetsahna anei ding ahi. Angana le achaina chu condition ngana hi compensation thu hi khopi tohgon nei masanga BRTF survey ana chesa ahitah jeh in Kanan Haosapa ahi ding ahi. Ahin, khonung khoma any compensation ahung um khah le affected hon akimu ding u ahi. Hiche condition ho chu panam. Oye, oye. Tua hi, gamgi land schedule boundary tu hin kala ichotna u chu kan sei kit dei ti. East, solama hin, Chikhu dunga pat main road apal tena, Vongkom, Ambush kom, ato jui pe ding, KIC road amat ding. Tuna teu chi no tuna. Chikhu a pana hung le, isi Vongchomphung chu, ivan kana yau sa ta puna e ba nga ki ho. Amun kana vat ba chu Vongchomphung chu kana i khat wei. Ai yong het mo dei puina. Ai nga. Isi amang lo be ni chu, kom. Vongkom chu. Hing to hung na pau chu. Kom jong kom mei mei be. Aki jan dan chu. West langai le, lhumlam. Main road geiya Vongchomphung. Diwa din no, ka che na din no pau. Vongchomphung apat main road ajui ding. Thanmol phama a, lamsa a, Vongchomphung neo. Ka sei chu na. Het thei na o mo. Phung neo juiya, to kal pe ding in. KIC, KICDL road amat ding. Hing su hung nau, lampi a kana hing su hung nau chu hi. North, Vongkom, Ambush kom le KICDL road isu to na pat hing pheu nau chu. KIC road lhumlama ahin jui pe ding i. Western lhumlam kaiya Thanmol Cemetery apat hung to. KIC road amat na kisu di. Hing su hung na pau chu ka sei. Na di, na clear na vai. Chule tua hi South. Vongkom Ambush kom. He, ine de wa Ambush chu ki yau sa na lai hin. Amo ne sa lo du he. Chikhu, Chikhu dung isu to na pat Western lhumlam. Chikhu dung ahin su di pe ding. Chikhu dung pang main road thang a geiya Vongchomphung amat ke ngai. Ye wa na sena. Eje pa jo che na. Isong ye ngai. Ai le. Land schedule chu iva tanu to kito na lo ha. Ichiwa achaina pisa hi sui bol ding ho hi. Signature of vendor, gamjopa, Pu Ngamkholet Mate, Chief of Kanan, akhat na ma chu hi, ani na hi, ai pi jong le, i ho ngai na chu, chapa ta pin apa khel ding i ti bi, in si pi na to pi, ani na hi, chapa, Paukuang Mate, achapa, achata pi pan, aman na sui bol na hi, ang ki ho he. Chule, signature of vendee, gamchote, ichiwa hi. Akhat na hi, Pu Thangkholun Haokip, Chairman Kuki Inpi Chandel, Department of R&R. Number 2 na hi, kei, nang hi tai. Ichi chu jo phat le, handing taking, ang ki khat phat le, tua pa hi hung ki khel de. Hiche pa chu jou tin le, chairman pu hin neo khat an hin chin di hin tin. Alang khat na a hetu, witness number 1, Pu Lunkhothang Baite, Kanan VA Secretary. Am nai. Na si nang cha nang. Na si nang ai di so. Ani na, Pu Lunthang Haokip, President KICDA. Athum na hi, Pu Jamkholun, President KCA, CKG. Ban le, Pu, hiche hi, tui nu pa hi, ama hi tui nu pa, pa hung ko na pa neo hung in. Ako hi, na, chu yo pa lama le, ita yi ngai. Anga na hi Pu Thangsun ka jo chi bok gel ngai. Sin lang ki pu nai. Nang ti gam ti ta. Ya. Lo pa la ki ta. Agum na che na hi Pu Khumang Haokip chi bok lon pi ko na. Chu hin tin tua hi, sui bol na hi, khasa kanung lut na kilom in, pha hi. Naya panaka. Thei nei. Oja jong na tam ne. Khang ni na, khang ni na pa. Khang ni na ya chu. President pa, kan bol le dan ta. Kyo ai sil ngai lo pe na. Min ka ji de, din dem de. Ni se ra pa na. Enge oi pu. Enge pa ya. Na min hung kya ji ta. Mo ban. Bo kan. Pau. Pau, pau, pau. Nang ni lu ni so na. Lung thang ki ke. Sorry, sorry, oi pu. Kei jong ti la. Lhun langa ka la. Ka hen na nai na nai. Lo ngai pa. Lo ngai pa hung. Abu ti ya ko, pute pa de ya ko ni se mo na ta be be. History am chun. Achu, ami ni ko ya sa. Tu lai ho ko ya. Ko, tang sung ko. Mang, lampi ko pa. Kum nei pi diu nam? Mo de. Lo kha la vei la ngai hin jin te. Jam the lo na, no ya, typing a ke bol ai te min. Ama lo pi ko no ho sa lo, to lo pi ko no ho sa to, min thang lo. Ami a min thang lo ta, pa na bol. Ko jam ho sa pu pi ko. Ye chi yong hi. Na. Ko jam lo ram. Namu lo ka lo siam hite. Rising day cheng le. Haba namu la di ni ka. Rising day cheng le. MTO secretary nam? Okay. Gam kichote le gam jote chairman pa na ni khat. Ilanga R&R in min pha jing bang uva hi, tunia hi. Ijakai jouse aboipi kei ni ka hon bana. Gam chote hi, gam chote lim le mel ta in mu diu hi. President pa le secretary pa hini hon a hung ding khom ham ding. Jou teng le, i gam chona pao, anan pa hung ding ding. Ilang chu, R&R chairman pan an su tu ding. Aso lai chu, khuthian na, alu an le, pi na nei ke. Jesun tu hin, ai pi jong le, R&R chairman pa hung ding doh ding in, Pakai min in kahin timin. Jesun, gam jo pa, gam nei pa, Kanan pa hung ding doh na. Chulai a, ai ti, ichapa jong hung ding doh na tin. Ichapa hi lau lu, ichapa hi. Ang president na secretary jong lang din. Na. Ang lang, ang lang. Nang ni President pa le, KIC president secretary. Din hisa hi. Camera hoi te, hei te ro ta, ka ji yong ro ta. Kan sei chin ding khat hi. State government khat hin department tampi nei uvin. Department ho hin department tampi nei uvin. Government kivaipohna hi le tuna hi revenue department hi. Hiche revenue department a head of department lamkai chu keini kahi lhon in. Tia chu keini vai kam ho kan ho lhon nei. Agam hi koi le koi kicho ham ang iti le, Kanan pa gam nei pa gam hi Kuki Inpi chan ni la cho hi. He thim ta ve. Hiche ka jong hi naote ho ka le ne, he thim me ke. Achi, Kuki Inpi gam chai ta ahin, i to agreement bang a bon am ti hi, ne? Khil lo hil lo. Kuki Inpi chan de din, Ngamlet Mate gam hi acho hi. Ya chu department khat, revenue department, government revenue department tobang a chu keini revenue department ka lhon a chu keini hung thei le ka lhon e ti hi ne, he ti chu he. Ati e. Tun, Pu Ngamlet in original chu President DIC na pi ding. Ama hin nang. Na pi ding. Nang ni na kihil lhon ding. Na kihil lhon ding. Tua chibai na kibol lhon ding. Tu, thank you pa le. Nang a. Na kihil lhon ding. Chibai na kibol lhon ding. Thank you. Tu, he. Pa ni. Chai te. Minister kai chu. Koi, sapa ho chung thei lom ta. Kon ja ke thang, gul. Ui pa, kun sil ta ba, kan sil pi de he. Ala na la nang, KIC hen nang, a cheng diu si, abonchan Pathen in phatthei jo. Okay. Amen. Tua hi, hung lut nai o. Panante. Tua hi saba. Saba hi pau khang la pan pi ding, ajou ting le. Gamsa kitha ngaina hi tunia salu hi gam neipa a, kho neipa chang ding. Hiche chu, tuna ihon tha, i tha uva hin, a lu hi dalha pi diu. Aban le, saba chu le, satin saba kiti chu hiche chu kihetsah na. Akila. Kong kharam toi mo ve le. Ko in, lo hi, ko la ko le, mo te. Le, pa hung ding do no boy. Saba chu, ko hung pi, chu pen lang. Tuni saba chu pa chon ni ki do lu. Kong karam poi mai be le. La koi ro. Ta bang e. Hote piu te. Tu hin, tuna hilai muna soi bol sisi chu, no pi ke lo lu. Kan phun di. Secretary pa, Kanan Secretary pa ya mo. Aban le, KIC President pu ding pu. Aban le, KCA President pu, CKZ. Aban le, PO pa ding pu. Galngai pa ready. Aban le, Lompi khonung pa. Ni chu, ei ni. Ken na pe gel ba. Ano? Ka le ve le ma hing jawa. Thank you. Camera flash tang chana pi na tan sa ma. Ya na ka bol. Na sa. Tua hi, a hetu hon jong witness bol lou kei ta, satin saba jong kila vai ta. Tua hi, kihat silna, kitepna, enkong i um khom diu ahi. Tiva tu chang si hi. Hichun themcha khat. Vote of thanks ngai ding ahi in. Hiche masang chun leu. Mila sawa yo na te dai ke kan no ki piteng tai chi be chi bi pel mo. Sum hi le, chu va kisim chai tai ta kai khat chu ka ngan si ran ta. Sum hi, ahile, in ta kon ta te pha e. Kei le, Chairman pan, nei ngan si na bang uvin, bol thei chen le kihou thei chen le kihou uvin. Kanan pa jong i simmo na um min ti mi ngai. Kanan pa jong i ho simmo na tampi um ti. Ahinla ai pi jong le. Achai le in. Gam jong hi neo chakhat. Akike neo in. Ating le Kanan pan jong lakh so lan ding ahi. Lakh gup le sang som gup bu bu i la pi va. Tuna hi sum jong kipe theng ta. Aban le satin saba jong i dok uva. In jo si kichai ta ki chu. Kan si lo no me. Aman ma. Koi le go te ho. Iha, dei thara, lai thara i gel lou. I pu i pa na na bol choi la, theng ta se nga. Satin saba a neo hi, i chi hi ka bol khi la ka hi le. Satin, sa chuk mut bong in mut in, mut in ka te tia min kia se na ni. Tuni ni hon vang chi ho chu a thu a la ya sa ta pu. Understood a, het sa a, i gel ba. A gom gom a chu chi oi. I chang chu in hetthem diuvin, ei kiti mu ne. Chule, achaina chu, sakong, kitepna in kong ta i um khom diu. Hiche pa chu, i thum jong la hoilai tuna kipat a hi, Chikim khopi bazar chungchang thu hi. Pathen lungset in, boina kiti chu um da tan tin ahin la. Mihing i hin alai jeh uvin. Vannoi a hing i hin alai jeh uva chu, sei thei poi. Iam tia, hoilai ngam khat chun, boina in sem kha jong le, gamgi jong tunin, eima, eima, ha ta ne pang uvin, practical te in, spot inquiry bol uvin, i mu su khen ta. Tunung tu ban le, boina ngam a le, tuna tulai muna, tu cheng cheng, saba dom lu ho hihen lang, saba dom cheng hi jong le, khonung kum a le, a hetu, a witness chu i hi ve ti pa hi, achaina kan sei ta hin tin. Tun, vote of thanks hi min thil hethem le din ka lai. Hidang in hethem le custom kiti hi. Mo ni ni thil le hethem le kin sa thil le lo hi. Ita hin kisuk ko ba in bo pa hi. Kipa um pen, a phamo machang ka sei nom pon. Ka dei pen, a hoi pen ding chu, um lei sela hiche khopi a lou ding chu ka dei pen ahi jeh chun. Alang langa mipi te ho, phatah tah a hiche kho hi i jot lut uva, pan i lah soh kei louvin, phat masa pen a mipi jouse temna ka nei ahi. Hichu hi kit in tin, ani na chu, hiche chungchang a hin, alanga jong ipi ham khat asei, alanga jong ipi ham khat asei. Akitah thei den hi kan na genthei. Kidou bia ni lang ka houset man. Kitobang chu um ahi. Tunia hiche sabu hi ka sam ya eipeh u ahi. Eipeh u. Ka kipah e. Hijeh chun, mi jouse, hamo jouse hi, koima a pen na nei lou poi, a nei soh pen, ahivang kei imacha ka pe jou lou ahi na. A thu a i sei uva, custom i bol u chu kichai ding ahitai. Hiche hi chun ka gel a ka hile, tunia hi, mipi jouse chu ima hi, ahivang ama i ngen se cheh u. Ana nala chairman pa hi, ka pe nom ahi. Kei chan ahi, ken ka pe nom ahi ama hi. Thank you, okay. Hichun, a phamo, a phathei, ima jouse, Pathen in jal kingaidam u hite. Tunia chu pansa, an bol an tohna sunga ama jong, a lunglhai mona nung le, lungset tah a nei na ngaidam uva. Alanga ka thei poi, mipi ka thei poi, kei ka thei poi, bolkhel sei thei mo lungset tah a nei na ngaidam un, ti na ka hin nei ahi. Hichu hin tin, government hi, injon chan sei tan, government chu i sei u ni. Government hi kei ka lunglut lou ahi, kei chang a ka lunglut lou ahi. Ipi a ka lunglut lou ham tile, mipi te lunglut ka dei in, sum le pai chu man ka gel behseh. A nei lou pen kei vang, tuni chan kei interest ka la. Hichun aman jong lungkha man in, awan, keu la kin ka sei. Nan pon chu ya thamo, ipi ti mo. Ya chu nung khut ma khut lam lou, ka kium thei lou. Nan pon chu kila ding ahi. Anung ma vang chu kisei lou ahi, ka ti na. Hichu an khut anai le chun lakh gup le sang som. Hichu kituh chat in hi. Adang sei chu kin. Na pi lou poi ve ka ti ahipoi. Na lal ve ka ti ahipoi. Ka nei ve ka ti ahipoi. Mipi khopi ding kisemna chu. Va ki o mai la atong ho genthei ta. I sumai ahi ti chu nei na het u ahi. Tunung tuma jong le chai len the ta lou ding. A che mo la lou thei se la. Na kitoh thei uva chu kan gel u ahi. Hichun bolkhel, tohkhel, kingaidam u tin, tuna kipansa khopi, i bol u khu, mipin, nuijatna, tilou le, i gam tin nei jong le. Eiho, a bol chang se hi, i Pau Pathen a min, Pathen in, a khopi a che ho hen lang, a hin sema lhei ho hen lang, a hin tong ho jouse, phatthei bou. Kei dingin sei ding dang um pon, hichu hi jeng ahi na. Hichu hi hin, hijongle, tuna, aphamo jong ka sei nom lou, aphamo da kipen a kilou jin, i bolkhel u, i tohkhel u, i ngaidam diu vin temna ka hin nei in ahi. Hichu hin tin, ja ka sei nom, mipi jouse kipe thei lou jin, i chung uva, aluboh pen, tuna ka sei u sei ngai, ama hi, tuna kipa. Sa lui kan pi lei, ama ni kipa, ei san pi ding in temna ka. Ama na sa ni ta na. Pi son nom nom, pi son nom nom. Ni kyo to, ni kyo ni pi son. Pi son te. Lakh 10 lah hi, lakh 6 le sang 60 i pe uva, lakh 3 le sang 10 ti hi aman ei ngaidam. Hijeh chun, give and take ahi, nang kana sei dinga chu. Hia chu ipi jong. I khopi u, i pajao u, lolhin theina dinga, i keu thei, i keu lhana thei penpen u chu, mi jouse, i ngai diuvin. Avel le, Pakai min kan ti bou ne. Chule, tu chunga hi, thengtah sei dinga chu keini hi, ka nanpa nan sei banga, PIC ho hin jong, ei ha, i khat behseh pou in tin, ka nanpa hi, kum thei a ei thei da pha mei thei. Ei a chu, chol nga lou kama hi, pan la kita ka la, ka keu hon, nga di ta, ka ti hon. I si nga va le, gamsung va pi bol hon ti, koi sen um le. Hia chu nga thei thil ahi lou ahi. I bol bol uva, Pathen lungset a tuna hi. Na changa, Pathen jal a gal i jo uva. Tunai, i kasamo, melom ta, i bol ba che ba ta jin, nung lama le, amasa ki ho khel na yo sil, i khel khel na yo sil khat la khat ki ngaidam o. Malam mo i bon sa ni. Pan lau te. A chung so na hi, khopi, i ti tiu hi ta hi, i chi kin hung ke chai tan, keini hi. Ha, he ka ngai na la ni ngai. Nong chu ka sei lo ni. Ni chu hausa ho lunglen ta, pani la jing bou vin. Malam a jong pani la jing di vin, ka kai ni ka hin ti min. Tu hin, vote of thanks ti chu chairman pan ni an ni ngai ta ni yo pan le. Hi seisah thei vai pau Pathen, thangvah a kan ding ka hi. Philippi 4:13 a chu, phat eipeh a Christa vang ijakai bol thei ka hi. Hiche bol jouse Pathen in eibolsah u chu, aphalmai pui ma. Hichun Matthew 6:33 a chu, hijongle amasan ma gam le chonset ahom sa uvin, chuti hin chang siam chun akipe be ding. Tu kah a iboina ho hi, aga um ding. Aga um ding jeh, sei, tuna phat sei jin. Kithum bol ho, aga um nan ti, ti ka gen jin, ka kipan, ka tin, ka thangvah e. Tunin, chate naote, do lo, sei, thum bol, thil masa kiti hi, hai mil ding. Aphai pi bang ti hi. Ya chu, thil bon u hi, thil dang mihem khat le mihem khat ki, gam kichoh toh kisi mei mei hi le, tuna hi jeng ei boipi u hi. Dang sa, sa ki sai de, a ta se thil chu. Ai ya, kunung jeng ya, i tu cha ki khang ge ya, gam sunga thil pa chu hi dan ta ei boipi pau chu. Om ja chu. Kei sei keu nung ni ngai lo. Nang sei keu keu tu ngai lo. I sei le. Apa pen pen le, i sei hi. Pathen thangvah soh keu hi. Hichun, aban nung khat a cha hat nai nei ding, ka ti nei nei. Pathen thangvah pum in ho jouse tu la mihem kihin. Kin chom, chom nei a kisei mo chu. Ni khat hin ta phat chu ma hi tu lai, phat khom ko lai ta. Yo lai ta, hung jouse. Ama gam kin, kineipi boundary, neighboring village, den ne ho, na hi vin. Le vin ne sa ki kok na hi vin. Bo na pata sa, che tu hi, na ki pa en. Ya ho le le hello gam sung, tan le district mi pi ta ke le no le si sung, ki pa tu kan kong he. Kichu hin tin, kipa en na dau tin. Keini hi, nila kasei banga, state government khat in department khat angen sei to banga, keini hi ken sei thang hi. Malai pu pa te vin, sa khat atha, sa hang khat atha le, aman atha lou su alu, a upa ti le, India ti le. Hiti banga chu tunai keini department hung ka. Hiche sa hi Kuki in ti bang. Hung nai che che. Tam tin no le nga ru mi tin ke no dan ti pai. Tua hi achaina mo mo ni tan. Khat kan sei de. Tuni program u hi kanan pa to ti ka thu mi chai i chai ta. Nan la po po la vana kina thei da chi ta ta. Bible. Insa Pakai a pan, insa Pakai a sa ai. Khopi nga a Pakai a pan lo, ko ma mo sa sa ko ai. Ula veng sim ho jo sim hi. Pathen, kan ki mi cha. Ta, ta. Isi ki bol ho jo sim hi ta, ta, Pakai ta la sa ai. In kita lo te wal, Pathen, lhagao lo hi mo na am te. Kita lo. Ka pau hing jing Pathen. Lungsetna kidang ta ko ka chang na la ni pen. Ka thil bol ho hi Pakai. Ka thona kile na wa. Nang in thak te nei bo pi wa. Hiche khopi ka sim u hi. Mo se a hi lo wa Pakai. Ka pa nung in ko wa ding a hi. Khopi tahtah hung sua. Keiho dinga gal le tol um jongle leiset nei si. Ka kimsuna u. Ahilou le keiho dinga jong in chan khosahna ka bolna u. Tahsa jong nopsahna ka neina u. Ahi thei. Jong in nei phudet pi di na ka kal. Tuna ka bol ho lekha kisun ho. Fitness ka bol ho jong hi Pakai. Ka lungkham a le koima cha a lem pen lou hi la. Hiche tunia na angsunga ka bol ho. Kitah tah a thipi ngama ka chepi thei na diuvin jong ka lungthim cheh uva ka tao u ahi. Chutoh kilhon program kan chai u toh kilhon a pa. Ai, tahsa in kan jon diu ahi. Ni ka jon diu in jong in phatthei nei bohpi uva. Anei jouse dinga hi Pakai tahsa in damna hatna ka nei uva. Chule, khopi a dinga jong lolhinna enkol um tina. Nangin phatthei nei bohpi in ta. Tu ka nei ding kon uva hi. Na khut thenga hin lhanga. Ijat a ei huhhingpu Pakai Jesu Christa min a ka tao u ahi. Amen. Bolong ka tudat lai. Te ho, pot to um nai pu te na chi bol tai ro te. Chi pol kai ro te.